Yo, bi siap kute dio yo. Ha, kute peralatan ade dio yo. Uyo kulo manying ko sebelum jo terjijai. Bi siap kute ko tanggung jawab yo. Ha, ko magea uku dio, coa uku magea ko, ko harus bertanggung jawab. Ha, mbak sudo yo ko. Ha, sudo ko madeak jano-jano, ko tanggung jawab be, ko catat tege, catat tanggung jawab. Siap ko? Ha? Siap? Ha? Siap ko mono? Mono. Oi. Siap ko mono kan? Mono. Mono. Ade kan? Mono. Ha. Siap belum? Berjo. Namo muca. Lala moto asmanu ingi nyuan ku yo ba. Ha? Ade. Api geno? Wendy api geno do. Ha. Wok, uku temajung dani. Wok, uku te. Wok, o sengawok ne snatek. Cencuk matai ne be. Ha, Wendy, o sebelum si duai o ngak nge malem nyoyo yo, ite mne asai, o mne. Ite mne asai, mok si matei kileak. Be amen bi ngak ngom duai o beni, cigai te nam ade ro ne gai. Ha, saro te katur ne sebelum si ngak ngom nyo. Ha, be amen bi ngak ngom bisnilai be. Ha, cigai te lau meneng ai gai da. Uku selek, nyuan ku lalau. Walau ngin mete ne ba. O, pokok ne ku pun bak cem ne ade. Nah, ha, dio sarat be ade. Ha. Api gen ngenyan nu? Ha? Yus, ngen api lawen? Ha? Wendy. Ha? Api do kan? Wok. Woi, ninoi, tulung uku modal yo, ninik, puyang-puyang, tungau bingin, tungau tebo, tungau dawen, tungau kebun, tungau-tungau, dan segala jenis tungau. Tulung ba yo, tulung ba anok pau. Yo, oni, yo ade tujuan lok sematek ngenyan ne. Karno ngenyan ne selingkuh. Oh, Yus kan ngenyan no? Ha, Yus gen ngenyan ne, Yus. Ha, selingkuh ngen Wendy. Ha, yo ba de. Sergogok serguning, awok pendok ulau tepning, sergogok serguning. Ko Wendy, ko ting asai nu, daulak, dauliak, daulak, dauliak, caulak, cauliak. Ko daulak Wendy. Ko kagak nak ingat tun ko. Ko punya asal, ko punya asal. Uku cemcuk de, nak ko cemcuk ya. Pelak ko pelan ya. Matei nak tun, cemcuk muna nak tun. Ko tanggung risiko. Duso. Biar aja, ayo, tuh, nah, lu, lah, ayo. Oh, nah, ade. Ini pelan dio, terus gelo dah. Ini. Cak si Loi, oh, dan ini, lawak, oh, yo. Ayo, mau kam dio asai ne, Wendy, mau kam dio asai ne. Binai ko mok ngenyan ku, kam dio binai ne ko, kam dio. Oh, ini, ha, nak uku mau kayak, ha.